Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fono ai e tau lilifu he Fono Ekepule ke he aho neafi mo e tuku atu ai e pepa tupe he kautū. Kua liu mai taha faifeau he mole e 20 tau, mo e mau agaia e haana vagahau Niue. Kamata e tau feua kilikiki he tau fifine ke lata mo e tau nei. Ne fakahoko ai e aho sipote he aoga tau fanau ikiiki ke he fonua aoga i Paliati. Ko e pogipogi neafi ne kua hoko atu e tau lilifu he Fono Ekepule ke fono, mo e kua maeke ai a ia e Ekepule ne leveki atu ke he tupe, ko e Matua Palemia ko Toke Talagi, ke tuku atu e tohi fakalatalata mo e fatifatiaga tupe tau 2016, mo e fatifatiaga tupe he Fakatufono Niue 2016 ke he 2017. Ke he haana fakamatalaaga mo e tau fakamaamaaga ke he hagaao he Fakatufono, ko e hala vaka ke monuina. Kua fakakite e ia, kua lata e tau fakaaoga ke liliu ke kitekite fakamatafeiga ki ai, mo e matutaki ai e tau puhala moua tupe, e tau manako he tau tagata, ka e mua atu e mahuiga ke malikiti hake e puke tagata he motu. Ne fakakite ai foki falu a tau hikihikiaga ke he tau faahi gahua he Fakatufono he magaaho nei, ko e taha he tau puhala ke fakaholo ki mua e mitaki he tau gahua atihake he motu. Kua tuku atu ai ke he tau lilifu Ekepule ke fakakite manatu, mo e kua fai a lautolu nei ne kua nākai talitonu, po ke nākai o tatai e tau manatu, ke he falu a tau talahauaga he pepa tupe nei. Ka e talia ke liuaki atu ai e pepa tupe ke he komiti hakahaka ke he tupe, ke hakahaka e lautolu mo e liuaki mai ke he taha fonoaga i mua. Ne matutaki ai e fonoaga ke he tau hūhū mo e tau matakupu pulega he tau lilifu. Ko e taha matakupu pulega he lilifu mai i Alofi Tokelau ko Vaiga Tukuitoga, ne kua tuku atu ai ke ua hiki e higoa he fale leo taogo ha Niue. Toko 12 a lautolu mai he toko 15 e tau Ekepule ne tau hifo i loto he fonoaga ne vili ai ke nākai hiki e higoa he leo taogo Niue, ne fakahigoa ai ko e Radio Sunshine. Ko e leo taogo Niue ne kamata fakapuloa he tau 1967, fakaaoga he tau koloa lafilafi, ti fai koloa ne kua moua mai he taha toga futi ika he tau Iapana, ne pē ai Niue he tau magaaho ia. Kitia foki e aoga he fale leo taogo Radio Sunshine he magahala ne tō ai e afā ko Heta, mo e falu a tau lekua tutupu fakaofo ke he motu. Ti ha ia e manako ke tumau ni e higoa. Tali mai he magaaho ia, kua fai hikiaga ke he fale gahua, ke he tau tagata gahua, ka e tumau agaia ni e higoa. Ka kua fai hikiaga ne kua amaamanaki ki ai he tau magaaho nei, mo e hiki foki e higoa, ka ko e matua lilifu ko Vaiga Tukuitoga, pehē a ia kua lata ke leveki ai ke he taoga motu, ti putoia ai e higoa he leo taogo Radio Sunshine. Kua kautū ni mo e nākai fai Ekepule ne totoko atu. Ko e laulahi ni kua fakakite e tau manatu ke mau e higoa Radio Sunshine. Kua talia ai foki he Fono Ekepule taha manatu ke ua fakaatā e tau tagata heke pē ke hohoko mai mo e nonofo ai ki Niue. Ko e matakupu pulega nei ne tuku atu foki he lilifu ko Vaiga Tukuitoga. Lagā mai ha ko e haana tau manatu, ha kua iloa mo e logona ai, tokologa e tau tagata pehē nei ne kua o atu noa mo e nonofo ke he falu a tau motu he atu Pasifika, po ke lalolagi katoa. Laulahi he fonoaga kua fakakite manatu, mo e talia ke nākai hohoko mai e tau tagata pihia ke he motu, ha ko e nākai fetataiaki e tau puhala ne uta ke he tau momoui ha lautolu mo e tau tagata he motu ko Niue. Toko 10 a lautolu mai he toko 11 ne talia ke nākai fakaatā e tau tagata heke pē ke hohoko mai mo e nonofo ki Niue. Kua liu mai tuai e taha faifeau mai he motu ko Amelika ke liu matutaki mo e tau tagata he motu he mole atu e 20 e tau. Ko Tim Wilson ne fekafekau ai a ia ke he lotu a Iesu Keriso he tau aho fakamui nei, mai he tau 1994 ke he 1996, mo e nofo atu ai ke he maaga ko Mutalau. Ke he magaaho nei kua gahua a ia ke he faahi gahua leoleo ke he matakavi Washington i Amelika, mo e kua fai magafaoa foki. Mahuiga lahi e fenoga nei haana, ha kua maeke a ia ke ta mai ai haana tokoua, ke kitia e motu ne kua lahi e mokoina ke he haana loto. Fakatutala ai mo ia ato tuku fenoga he aho nei, ke iloa ko e fēfē haana tau manatu ke he motu he magaaho nei. Ai loga e tau mena ne kehe ka ha, mitaki e motu, tuga e vahā ia ne nofo ai nei. Ko e mena ne fiafia lahi au ki ai, kua maeke au ke koukou i loto e fale, mo e vai mafana, mo e pihia ni mo e fale vao i loto e fale. Fiafia foki ni au ke kitia kua makasea oti e tau puhala tū he motu. Ko e vahā ia tuga he fakaholo he mahina, kua loga e tau pū e hui he tau motokā ha mautolu. Ka ko e tatai ni e loga e tau mena he motu. Ti fiafia lahi au ke kitia kua tatai ni e tau mena he motu. Fiafia lahi au ke feleveia mo e tau tagata, ne o agaia ni e tau faoa ke he vao ke gahua, mo e hī ika, mo e tau mena fakamotu ka ha. To lahi mitaki e tau tagata he motu nei. Fa tala age au ke he tau tagata, taha vala lahi e loto haaku ke he motu nei, mo e tau tagata he motu nei. Fakaalofa lahi au e tau tagata hinei, mo e tau mena he motu. Ti homo e motu ha mutolu. Ka momoko foki ni au he falu tau fuata Niue ne fiafia o ke kumikumi e tau mena foou mo e tau mena kikila he tau motu kehekehe. Ka ko e loga lahi tau mena pihia hinei, ka liga mahani tei ki ai, ti ai kitia e tau mena ne mitaki he motu nei. Ko e taha mena foki ne kua iloa ko e ke he matakainaga nei, kua lahi e mahifi haana ke he fakaaogaaga he vagahau Niue, pete ni kua mamao e nofoaga mai he motu ko Niue. E totou tumau ni au e tau tohi haaku ne tamai he motu he vahā ia, onoono foki au ki a BCN he YouTube, falu magaaho, fanogonogo tumau ke he tau lologo Niue ne tamai au he vahā ia. Ti liga ko e tau mena ia ni ne maeke au ke mau he vagahau. Tutala au mo e falu tau mamatua ne nonofo i Niu Sila, manako lahi a lautolu ke liliu mai ki nei. Ha ko e o ki Niu Sila ke kumikumi tau mena kikila mo e tau mena foou ia. Ka ko e mogo ne hoko ki ai, kua misi a lautolu e tau mena he motu. Ti manako lahi ke liliu mai, ka e ai maeke ha ko e tau uka, mo e loga e tau pila i Niu Sila. Ka e fā talage au ke he tau tama haaku foki i Amerika, kua tama Niue au, ka e happy ni e motu ne fanau au ki ai. Ha ko e fakaalofa lahi au e motu nei. To lahi mitaki e motu. Ai fai mena ne kelea. Kua eke ia Uilasoni mo taha fakakiteaga, ne maeke foki ke fakamalolō e vagahau Niue, kaeke kua manako mooli e tau tagata ke fakaako, fakatumau mo e vagahau, pete ni kua nonofo atu ke he tau motu kehe. Ko e feua fetoko kilikiki he tau fifine ne kamata ai ke he okioki faahi tapu kua mole ki Lakepa mo Liku. Nākai fai matakau kilikiki e tau fifine he ua e tau tau kua mole, ha ko e tau lavelave. Ka kua matutaki e tau feua he tau nei, mo e amanaki ai ke tā e tau matakau ke he fitu e tau maaga he ono e faahi tapu i mua. Tau maaga ha Lakepa, Hakupu mo Alofi, ne nākai fetoko ha ko e tau lavelave, ka kua maeke e tau maaga ko Tuapa mo Liku, pihia foki mo Vaiea mo Makefu ke fai feua he Aho Faiumu. Talahau mai e Pelesiteni Komiti kilikiki he tau fifine ko Puakina Kaufisi, mitaki e tau feua he okioki faahi tapu kua mole, fā ni e matakau ne kua fetoko he tau feua ia. Ko e tā ha Liku mo e maaga ko Tuapa, ke he maaga ko Lakepa, tā mua a Liku, moua e lautolu 145 e ola. Kua tutuli e Tuapa e ola, mo e kua moua e 149, kautū ai a Tuapa. Ko e matakau ha Makefu mo Vaiea, ne tā mua e Makefu, 118 ha lautolu a ola. Tutuli e Vaiea, mo e moua e lautolu 120, kautū ai e feua fakamua ia Vaiea. Ko e magaaho nei kua uta ni ke he tau fifiliaga he tau matakau ha Hakupu mo Lakepa, ke he magaaho fē ka tā a lautolu, to hoko ke he fakaotiaga he tau feua tā kilikiki. Amanaki e Komiti Gahua he matakau kilikiki he tau fifine ke fono, kaeke ka oti e tā ke ua aki he faahi tapu nei. Kua fakahoko e aho feua sipote he aoga tau fanau ikiiki ke he fonua aoga i Paliati, mo e kua tokologa e tau tagata ne hoko atu ke mamata atu ai ke he tau malolō he tau fanau. Ko e tau fakamua hanei he fakahoko ai ke he fonua nei Paliati ha kua hiki hake tuai e aoga ke he aoga foou. Afua mitaki e aho mo e kamata e tau feua mo e tau fakaholoaga foleni, kitia e manaia mo e fulufuluola e tau fanau ke he tau tauteuteaga tino foou, ma e falu a tau matakau. Igatia e tau matakau mo e fakaholoaga kū, ne kua taute ai ki mua he tau lilifu mo e tau iki fakafili, mo e ha ha i ai falu a tau logo, po ke tau koli ke fakafiafia. Hoko atu ai foki a ia e hukui ikipule ke he faahi fakaako tama ko Peter Andrew Funaki. Hafagi e ia e aho mo e fakaohooho e tau fanau ke fakamalolō ke he tau feua. Ko e fakaotiaga, kua hikihiki fano e tau tutūaga ke lata mo e foleni, kautū ai e matakau ha Paeko, tū ua Tufu, tū tolu Malau mo e tū fā e matakau ha Have. Ko e laulahi he tau feua ke he malē, kua fita he fakahoko tuai ke he tau aho foki, mo e kautū ai e matakau ha Have ke he tau ola ia. Matutaki e tau feua he aho mo e kitia kua lahi e malolō he tau fānau he tau fepoi ke he tau poi kū, tau poi loloa pihia foki mo e tau poi fakamatakau relay. Igatia e tau atu tau mo e tau fānau, ne kua fetoko atu foki ke moua ai e kapiniu fakamailoga ke lata mo e ha lautolu a tau malolō. Ka ko e fakaotiaga he aho, kua lafilafi oti e tau ola mo e kitia, ko e matakau ha Malau, kua mua e tau makaka mo e kautū ke he aho. Tū ua a Have ke he tau ola, tū tolu a Paeko mo e tū fā a Tufu. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.